Kak Yo, Kak Yo. Tengok eh, ike besa deh. Kak Sali dok inging gapo doh? Kabu lakso Kak Yo deh. Raso nok make ni. ปลาทูคอหัก kek deh. Ha ni, ike kembong tekok patoh ni. Kak. Yo. Besa-besa ike ni deh. Jua berapo hari doh ni? Baru jua 3 hari nga hari ni. Oh, tu baru buko lah. Sabik dok lalu kito tok napok lagi. Di sini Doye, Kak deh? Doye. Doye, dekak denga gapo? Dekak sejik, dekak pam Shell. Oh, dekak nga sejik deh. Kalu mari sebeloh Pak Puk nuh, lepah sejik deh. Lepah sejik. ครัวเดียฟะ Oh, ni, ni, ni. Dekak nga pam minyok Shell ni, Kak Yo. Eh, tapi kito inging lah tengok ni eh. Wak samba belace pun sedak deh, make gu nga dio ni. Tapi raso gapo lapa kabu lakso, Kak Yo. Ni, Kak Yo, kabu lakso, ยำขนมจีนปลาทูนึ่ง deh. Tu, tengok ni. Isi pun napok lemok doh, Kak Yo. Alu, beso tengok doh ike besa ni eh. Nga tapok tange, Kak Yo. Besa. Miang pun buleh. Miang pun buleh deh. Oh, sedak ni. Eh, hok แม่กลอง tu sedak deh. Samba belace takpo. Oh, kalu hok แม่กลอง soho doh, Kak deh. Soho, sedak, isi yo นุ่ม. Ho. Beso make doh di keda gapo di Taning tu hari tu yo wak น้ำพริก gapo, ข้าวคลุกน้ำพริก tu. Pah tu yo rene ike ni. ปลาทูแม่กลอง ni sedak. น้ำบูดูก็อร่อย Oh, gere tengok besa-besa ni, Kak Yo. Ambek ike, Kak, nok kelik wak menu ni. Ha, tu. Nok besa-besa, Kak. Habih doh ado ni. Oh, tu. Hei, laku tok laku tengok ni. Hok besa laku, Kak Yo. Oh. Nok make buleh mai beli deh. Oh. Tengok ni keda yo dari jauh lalu doh. Cak สี biru ni, Kak Yo. Rizky ปลาทูนึ่งแม่กลอง, Kak Yo deh. Ha, ambek, Kak, ambek, Kak. Alhamdulillah, rezeki gini. Oh, iyo, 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 iyo. Hok haluh tek takpo. Ha ni. Hok come-come ni. Ha, tu dio. Eh, nok berapo eko ni? Alu, gere lah, besa-besa ni, Kak Yo. Hok haluh pun come ni. Ni, samba lace pun sedak, nga make nga budu pun jadi. Ha, gu denga gapo roh, ule celo deh. Ha, belagu molek lah, Kak Yo. Hok dok inging nok make ยำขนมจีน, kabu lakso, Kak Yo. Keno kelik wak doh ni. Oh, terimo kasih banyok-banyok, Kak. Yo. Sapo nok make ike tekok patoh ni, lokasi dio dekak batah besa gini yo deh. Pah tu demo nok โทร, Kak, kalu demo cari tok temung eh. Buleh, buleh โทร 093, 093 717 3294. 3294. ตรงข้าม denga pam Shell. Ha, pam Shell deh. ครัวเดียฟะ Ni, Kak Yo, buleh doh ike ni. Nati tengok video depe deh. Gi kelik wak kabu lakso, Kak Yo. Jadi ni, sedak ni.